Oh, napa? Hei. Ya Allah, pakai sepatu apa ini? Lama-lama sekali ini Papa Iyas, eh. Eh, Pak Guru, kenapa pakai sepatu begini di pesta ini? Masalahnya saya tidak ada sepatu. Saya pe sepatu takunci di lamari. Ti Papa Iyas tau kasana, lamari piring, lamari baju, lamari uang, lamari sepatu, de pe kunci ada tabawa pa ti mama li Putri. Daripada saya tidak pakai sepatu, mendingan pakai sepatu ini. De pe beda ini, ini bo sepatu, tapi sepatu kubota. Boleh daripada saya tidak pakai sepatu. Eh, dulu kasi beda ini mo pigi di kobong dengan mo pigi di pesta maksudnya? Eh, bagini saja, Pak Guru. Saya ini ada bawa malu ini, ti Pak Guru pake sepatu bagini. Baru de pe solusi? Oh, so jam pesta ini. Ah, bo capat, torang mo pigi pa saya pe taman pe toko situ, memang saya pe langganan. Capat jo, Papa Iyas, uti. Padahal saya so pede pake ini, oh, tidak apa. Apa jo, so jam barapa ini? Ah, di sini ini, Pak Guru, di Hasot ini. Hasot Gorontalo. Gaga di sini, so? Ih, gaga. Iya, di sini, Pak Guru. Papa Iyas, itu macam sepatu bagitu yang bili kamari, Papa. Ah, iya, so itu yang saya pe maksud, yang bagini itu, so ti Pak Guru pe gaul bagini, kong pake sepatu bagini. Maksudnya ada bili di mana yang ini? Di sini, so, yang ini? Iya, yang ini. Yang model ini? Iya, model ini, bili di sini. Ya Allah, yakin de pe model bagini di toko yang bagini? Kamari jo, torang mo lia. Tidak mahal. Tidak, deng, capat kamari. No, no. Ya. Lia kamari dulu sepatu yang macam saya punya bagini, saya mo kase pake akang pa saya pe taman ini. Ini ti Pak Guru pigi ka pesta cuman pake sepatu kubota bagini. Nah, itu lo, itu lo. Ini sepatu, ini sepatu. Bukan bagitu, Pak Guru, mo beking malu ini, makanya saya langsung mo pake yang sepatu bagini, yang sama deng saya punya. Ada yang keluaran terbaru? Oh, iya, mari sini, di situ, di sebelah. Yang baru? Ada, iya. Yang model bagitu? Ada juga yang modelan terbaru. Papa Iyas, yang ini jo, Papa Iyas, uti, gaga skali ini, eh. Eh, sedangkan ini ti Pak Guru so lia gaga. Ada lagi yang lebe gaga, lebe baru lagi. Iyo, banyak. Ih, banyak. Tidak, napa yang lebe gaga, yang keluaran terbaru yang napa? Ini yang keluaran terbaru, iya, ini terbaru skali. Iya, ini yang paling terbaru. Ih, gaga skali ini, Papa Iyas, uti. Kalau ini saya mo pake di pesta, so pasti lebe gaga, lebe maco skali. Lebe gaga. Ini saya pe sepatu saja tidak ada yang model-model bagini. Rata-rata ini bo macam sepatu le Jackie Chan. Nah, kalau ini dia sepatu le Jet Li. Boleh mo tes, no? Bisa. Tidak mahal ini? Tidak, pokoknya terjangkau di sini. Ih, babau lagi ini sepatu lo ini, eh. Babau kobong. Secapat saja sama bakul itu sekarang ini. Iya, de pe apa dulu, de pe alas lagi, de pe kulit gaga skali. Model kulit lo parampuan. Hah? Ih, gaga skali, no. Gaga. Jadi saya ke di pesta boleh mo angka bagini karena gaga. No, barapa itu pe harga? Masih. Jamin de pe harga terjangkau. Eh, Papa Iyas, saya mo ambe ini, Papa Iyas, sa. Cuman mo cek dulu saya pe rekening kalau masih ada isi. Pegang dulu. Tidak boleh mo tukar tambah dengan ini sepatu kubota? Eh, mahal olo ini. Mo tes dulu, no, oh. Eh, gaga skali. Eh, gaga skali. Ini baru bilang sepatu. Bagini saya percaya diri. Marjo. Eh, belum tabayar. Ti Pak Guru tidak usah bapikir mo bayar. Nanti saya yang so mo transfer, tapi ti Pak Guru yang baisi saya pe amplop. Boleh? Oh, ti Papa Iyas mo bayar dulu saya pe sepatu yang gaga. Iya, saya so mo bayar. Baru? Mo barter dengan amplop. Sama isi amplop. Iya. Oke, boleh, boleh. Bo, ini jangan bawa, tete bau lain skali, Pak Guru. Hah? Kasi biar saja ini. Sudah boleh mo tukar tambah itu, no? Aduh. Eh, tunggu dulu, Pak Guru, ada yang saya dapa lupa. Apa itu? Saya pe sandal yang kemarin. Sandal? Iya. Kenapa sandal? No, no, mar dulu. Ada saya pe sandal yang kemarin. Ya. Di sini kan pas, so sampe di rumah so tidak pas. Oh, masa ada sandal-sandal kayak gitu? Kenapa kaki li Papa Iyas jaga panjang satu-satu hari mo panjang? Saya tidak tahu. So itu jangan makan kacang panjang, pasti ti Papa Iyas tidak cocok makan kacang panjang. Kalau mo makan kacang panjang, kaki olo mo jadi panjang. Kan bagitu no, we. Kalau torang makan kacang panjang tetap normal. Jangan sampe ti Papa Iyas ini manusia lain-lain daripada torang. Lia kamari itu sempit pe, sator. Sandal yang bagini yang saya dapa ada bili itu, Pak Guru. Papa Iyas, bili kamari satu, saya bagian bayar kasana dulu. Ini depe sandal olo kaka, sama dengan sepatu, eh. So pas-pas itu yang saya mau suruh tukar dengan itu amplop sabantar. Nanti saya mau ganti pol di hulalo ini. Hulalo, hulalo terus, kalau bukan hulalo tia, hulalo mera terus nanti, Pak Guru. Hulalo mera, hulalo mela. Hulalo mera. Saya mau bayar. Papa Iyas itu, gaga skali dia pe sandal, eh, baper. Mura olo, no? Iya, mura, harga terjangkau. Iya, enggak apa-apa. Ini aja yang saya sama ini, ya. Orang batelpon. Tunggu, tunggu, tunggu. Eh, maitua. Speaker sa pe ini? Jabo. Ya, halo, Ma. Pa, di mana? Ada di toko Hasop ini, ada bajalan deng ti Pak Guru. Ada bili sepatu, bili terang ini saya sepatu. Pigi di pesta, cuma ti Pak Guru ada tidak pakai sepatu pesta. Kiapa, Ma? Oh, ada bajual koper di situ? Ada, ada. Ada, pas, ada. Pas. Iyo. Raksasa di sini. Di sini depe koper ini mau cari yang basar sekali, ada model kontainer. Model kontainer. Berangkat, aku berangkat ke Jakarta 2 hari lagi. Ke Jakarta, Papa Iyas? Pangkar saya. Oh, iyo, iyo, supaya so tidak bawa dua koper, Ma, iyo. Oh, iyo, harus koper yang basar. Oke, oke, iyo, Ma. Iyo, iyo, ada di sini. Pigi di Jakarta, saya ulang pigi Jakarta, bukan buat Papa Iyas. Nah, ini yang paling basar sekali. Ini jumbo sekali. Ini model kontainer. Bo uti, koper. Yang ini yang saya mau ambil, ya. Mo lia dulu, no? Mo lia dulu, no? Ini saya mau ambil jo. Basar sekali, Papa Iyas. Iya, supaya saya tidak lagi mau bapake-pake. Biasa saya kalau mau pigi di ini, di luar dusun, bawa dua koper saya dan cuma itu. Kalau ini cuma ada lamari. Ini cuma satu saja. Ih, gaga skali ini. Eh, basar skali. Ini kan model peti ini. Basar am. Saya mo ambil yang ini. No, baru depe tas, depe apa? Ada di situ depe plastik. Oh. Apa depe plastik? Basar skali ini, ah, Bang. Di bawah ini. Ih, mo pas orang di sini, am. Tes deng. Eh, bo uti, eh, koper lia. Sedangkan boleh bamaso akang. Ini mamalu po itu hela cucur paling, bamaso kota urke. Gagaan. No, itu jo, yang basar ini ya. Iya. Aduh, aduh. Hah? Apa ini? Eh, so takut. Papa Iyas, Papa Iyas, susah tambah napas. Papa Iyas, Papa Iyas. Papa Iyas. Susah tambah napas. Kenapa ti Papa Iyas ada kunci mama di hila pate di Papa Iyas lewat ya? Ada tes ini karena ini dia tuh koper basar jadi ada tes. Ternyata saya mau masuk dalam. Baru ini bos mau ini hidup-hidup saya di sini. No we, dia bilang, kan dia. Bukan masalah begitu, ada batas di Pak Guru, ternyata ini koper basar sekali. Mama ngope lo pate late boti mo talol Papa Iyas. Kan orang saya ti Pak Guru ini apa ini koper suka bagara baru ti Pak Guru ada di dalam. Bungkus kamari itu no bawa soso. Soso tidak mau masuk di situ saya. Siapa kasih jauh itu? Sapa pe kopia? Sapa pe kopia, Papa Iyas? Tapi lo to saya no eh. Mama ngope mama sukar ul mama li putri male ulunga boti te eh. Ayo berbelanja di toko Hasop Gorontalo. Harga grosir dijual eceran. Beralamat Jalan Sam Ratulangi, Kelurahan Limba U 2, atau depan pintu keluar Makro Kota Gorontalo. Menjual aneka tas, sepatu, sandal, dan koper dengan harga terjangkau, dengan desain-desain terbaru untuk pria dan wanita, dan material yang berkualitas hingga nyaman untuk digunakan. Buktikan sekarang juga hanya di Hasop Gorontalo.